Di ari na uli, di ari na denggan di bagasan partingkian on, dipatupa di hita amangboru las ni roha. Gabe raja nami, gabe. Di naung saut sangkap ni rohanta i, i ma tahi-tahinta. Di angka tingki-tingki naung salpu, dipatupa Tuhan ma di hita di bagasan partingkian on, i ma tingki naung nibuhul ni Tuhanta, dos tahinta, rap mangudurhon hita nasogot, i ma anakmuna naung gabe helanami, borunami naung gabe parumaenmuna. Sisada tahi do hita angka amangboru, gabe, di na laho mangulahon ulaonta di bagasan partingkian on, asa dipasaut Tuhan di hita las ni roha. Jala las ro ma hami dison saonari, mandapothon hamu amangborunami. Gabe. Huboan hami do dison amangboru, dengke sahat, dengke tio, dengke simudur-udur. Asi ma antong roha ni Tuhanta, dipasahat ma angka na uli na denggan tu hamu saluhutna amangborunami marga Simatupang. Gabe raja nami. Tarlumobi ma tu ianakhonta i na gabe las ni rohanta na tapestahon di bagasan partingkian on. Asa mudur-udur ma hamu antong tu dolok tu toruan, mangulahon angka na dumenggan i hombar tu lomo ni roha ni Tuhanta. Marlas ni roha hita na marhula-hula boru, asa dohononnami ma amangboru, molo tung songon on pe na boi tarpasahat hami songon dengke tio, dengke las ni roha on, asa tio ma antong mata ni mual tahuonmuna tu ari sibolusonta on, tio nang dohot mataniari binsar. Dohononnami ma amangboru songon na nidok ni ompunta sijolo-jolo tubu i, asa tintin ma antong na tinopa, golang-golang ma pangarahutna. Tung songon on pe angka amangboru na burju, na boru, ito, na boi tarpasahat hami songon dalannami palashon rohamuna. Asi ma roha ni Tuhanta, digohi ma pasu-pasuna di hamu na marlipat ganda. Emma tutu. Horas ma hamu amangborunami na manjalo sipanganon na so sadia on. Horas ma nang dohot hami hula-hulamuna marga Lubis na ro sian huta Tano Tombangan na pasahathon. Sidok boti hami, amangboru, Tuhanta manghophop hita saluhutna. Boti ma. Emma tutu. Tajalang ma, tajalang. SDM. Sahata saoloan.